Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарын дышетон ӧрлы сӥзем кыкетӥез калыккуспо конференция ужзэ мытӥз. Кыӵе валтӥсь ужпумъёс эскеремын вал, тодӥз Пётр Пушкин. Нош Юргис Алексеев вуылӥз нылпиосын узыр семьяе. Сьӧлта ёросысь Сюромошур гуртын улӥсь Кудяшевъёс 13 пиналъёсты будэто. Шаерын тренажёръёсын тямыс спортплощадкаос усьтэмын, одӥгез Ува кар гуртын. Надежда Николаева оскытэ: татчы вуэ бадӟымез но, пичиез но. Спорт инты буш уг улы. Ижкарысь Пичи Пургае нуись сюрес кык поллы паськыталоз, ньыль чуръем луоз. Трассалэн луонлыкъёсыз но йылозы. Уй-нунал ӵоже отӥ вить сюрс автомобильёс ортчыны быгатозы. Вуоно арысен Ижкар — Пичи Пурга трассалы нырысетӥ категория сётон вылысь лэсьтӥськон ӵектосъёсты дасян кутскоз. Оглом туэ ар пумозь Удмуртиын 330 иськем сюресъёс тупатэмын но выльдэмын луозы. Соос пӧлын федерал, элькун но муниципал сюресъёс. Нимысьтыз саклык висъямын вал Якшур-Бӧдья, Эгра но Балезино, Воткинск но Сарапул ёросъёслы. Отын ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын. Ар пумозь быдэстэмын луозы лэсьтӥськон ужъёс Дэбес ёросын, Можга федерал трассаын тупатъян ужрадъёс. Шаерысь автомобилистъёс сюресъёсты чакланы потӥзы. Аспӧртэмлыко автопробег шаермылэн уйпал но лымшор ёросъёстӥз ортчоз. Озьы мерлыко огазеяськонэ пырись водительёс ортчозы Глазов, Балезино, Эгра, Якшур-Бӧдья, Вотка но Сарапул ёросъёстӥ. Таӵе ужрад шаерамы ортче нырысьсэ. Валтӥсь малпанэз — элькун сюресъёслы дунъет сётон. Автомобилистъёс бертэмзы бере пумиськозы Александр Соловьёвен. Шаерысь сюресъёс сярысь вераськон чакламын. Ӵуказе нуналлы пумиськон ортчоз 16 часын Ижкар тымет дорын. Удмуртие вуэм беженецъёслы бюджетысь нимысьтыз уксёен юрттэт висъяськоз. Коньдон чакламын улон инты но выль ӧнерлы дышетскем понна тырыны. Уксё сётӥськоз выль элькун программая. Со Россилэн палэназ улӥсь аспалъёсмылы улон интызэс воштыны юрттонъя шуыса нимаське. Элькун бюджетысь сяна, Украинаысь вуэмъёс федерациысь но юрттэт басьтыны быгато. Озьы элькун программае пыриськись беженецъёслы федерал бюджетысь одӥг пол быдэн 20 сюрс манет висъяськоз. Семьяен вуэмъёслы котькудӥзлы быдэн 10 сюрс манет. Программа улонэ пыӵаны кутскоз вуоно арысен. Со сяна, вераны кулэ, ужкагаз улонэ азинлыко пыӵаз ке, 95 процентэз кутэм коньдон выльысь дорамы берытскоз. Грипплэсь вакцина басьтӥзы 14 сюрслэсь ятыр улосчиосмы. Со сярысь ивортӥзы тазалыкез утёнъя министерствоын. Та дырлы элькунэ вуэмын 29 сюрс котыр нылпиослы чаклам вакцина но 30 сюрслэсь ятыр доза быдэ вуэмъёслы. Эмчиослэн чакланъёссыя, туэ 190 сюрс пиналъёслы но 210 сюрс быдэ вуэмъёслы прививкаос пуктэмын луозы. Нылпиосты басьтоно ке, дунтэк вакцина чакламын арес тырмымтэ нуныослы, нылпи садэ но школае ветлӥсь пиналъёслы. Нош быдэ вуэмъёс пӧлысь дунтэк прививкаос басьтыны быгато эмчиос, дышетон удысын тыршись ӧнерчиос, нуны вайыны дасяськись нылкышноос, пенсионеръёс но призыв улэ сюрись егитъёс. Нылпиос бордын шудэ но улонэ, шуэ Сьӧлта ёросысь Сюромошур гуртын улӥсь Ольга Кудяшева. Кудяшевъёслэн кык нылпиоссы. Со сяна, кузпалъёс анай-атайтэк кылем но чакласьтэк кылем 11 нылпиосты вордыны басьтӥзы. Озьы пиналъёс асьсэлы анай-атай, семья шедьтӥзы, нош кузпалъёс кема чаклам малпанзэс быдэстӥзы: огназы кылем пиналъёслы юрттон. Нылпиосын узыр семьяе вуылӥз Юргис Алексеев. Урокъёслы дась, ваньмыз кулэезъя тыремын, дасямын, табере мукет ужъёслы но дырез висъяны луэ. Та комната пиослэн, нош мукет висъетъёсын мукетъёсыз пиналъёс уло. Тужгес но пичиосыз нылпи садын на. Ольга Кудяшевалы анай-атайёсыз улонысь кошкыку 17 арес гинэ вал. Соин ик куать сузэр-вынъёссэ будэтон, пыд йылазы султытон со вылэ усиз. Оло, соин огназы кылем пиналъёслы юрттон мылкыдыз егит дыръяз ик вал ини. Телевизортӥ учкыса ик, малы ке но со пиналъёсты возьмато ке, дак дото жаль потэ вал, пинал дыръя ик учкыса. Сыӵе мумъёссы, атайёссы шуса. Кудяшевъёс нырысь ик кык пинал вордыны басьтӥзы, собере эшшо куиньзэ, эшшо куиньзэ, туэ гужем семьязы нош ик куинь нылъёслы йылӥз. Соос но дышизы ини, бадӟымгес сузэр-агайёсынызы огкылысь уло. Играть. Они больше всего играют, вот бегают по улицам. Из песка чё-то лепят всё. Недельку пожила, ей очень понравилось, говорит: «Я тут останусь». А маленькие тут сразу сказали: «Я тут останусь жить», сразу как зашли. Атайзы бусыын ужаку, пиослы юртъер котырын уж тырме. Гуртэ газ кыскемын ӧвӧл, соин ик бадӟым коркаез шунтонлы трос пу дасяно. Пиос мылысь-кыдысь тыршо. Нылпиос трос, но шудӥськом весиг, маке но кариськом. Одӥг луысал ке, мыным потэ, мыным туж со мӧзмыт луысал. Нылъёс нош дышетсконлэсь ваньмон дыръязы анайзылы юрттӥсько. Озьы ваньмыз пиналъёс ужлы дышыса будо. Помогаем маме. Что делаете? Ну вот, посуду убираемся и кормим вот этих. Готовим кушать. Нош ӝытъёсы коркан кырӟан гуръёс чузъясько. Куд-огез пиналъёс улон сюрессэс крезьгур удысэн герӟаны малпало ни. Кудяшевъёслэн асьсэлэн бадӟым нылзы но одӥгез вордыны басьтэм нылзы туэ бызизы ни. Ӝоген песянай-песятай луозы. Нош тужгес пичиезлы кык арес сяна ӧвӧл на. Асьме вискамы картэным калатком. Мукет комнатаын ум лэчке. Садике ветлыны кутскизы ни, тани соос али мӧзмыт, корка соостэк луиз, пичиостэк. Кудяшевъёслэн семьязы Сюромошуре выжыкузы быдӟалаеныз уг висъяськы вал. Нылпиос йылэмен коркалэн вылтусыз но, быдӟалаез но воштӥськиз. Весь пуктӥськиськом, одӥг ар но милям покоймы ӧвӧл, весь маке но, маке но, маке но, выльысь аре опять мар ке но мылкыдмы вань ини мукетсэ пуктыны. Ваньмыз ик пиналъёс камера азьын вераськыны возьдаськизы ке но, Кудяшевъёс доры вуылыса, шуныт мылкыд кылиз. Уло курадӟемзэс адӟыса, та пиналъёслы Инмар анай-атай бурд улын будыны шуд сётӥз. Нош кӧня на сыӵе шунытэз тодӥсьтэм, валасьтэм пиналъёс. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Педагогика наукаосъя доктор, профессор, Россиысь но Удмуртиысь наука удысысь дано ужась. Та вылӥ верам кылъёс Глафира Николаевна Никольская сярысь. Туэ гужем удмурт тодосчи юбилейзэ пусйиз, солы 85 ар тырмиз. Чапак та бадӟым лыдпуслы сӥзизы «Учёный, педагог, гуманист» нимам кыкетӥзэ калык куспо научно-практической конференциез. Кыӵе валтӥсь ужпумъёс эскеремын вал та пумиськонын, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Ялан азьлань вамыштӥсь, югытэзлы оскись но бурдъяськытӥсь мылкыд кузьмась. Таӵе кылъёс Глафира Никольскаялы туж тупамон. Шораз учкыса, валаны луэ: вӧзад — улонэз югдытӥсь адями. Верам кылъёсыныз, индылэмъёсыныз, гожтэм ужъёсыныз. Берпуметӥосыз сярысь верано ке, Глафира Николаевналэн соос лачак. Укмыс монографиосыз но ог 200 пала методической пособиосыз. Солэн тодон-валанэз, солэн быгатонлыкез, солэн пуш дуннеез сыӵе узыр, и со сое, пуш дуннезэ, котыр адямиослы сётыны быгатэ. И котькудыныз со, дышетӥсь-а со, яке книга гожтӥсь-а, со соосын котьку но огкыл шедьтыны быгатэ, и вӧзаз соосты кыскыны быгатэ. Али Глафира Николаевна улэ но ужа Москваын, но конференцилы луыса юри Ижкаре вуиз. Лыктэмъёсты тодосчилэн вордскем дырысеныз кутскыса, йыгмыт пыд вылаз султытозяз улон сюресэныз тодматӥзы. Конференци улсын ик сюлмаськытӥсь юанъёс но эскериськизы. Кылсярысь, удмурт кылэз дышетонъя электрон книгаосты кылдытон. Уж туннэ мынэ, но могӟетъёс тырмыт, пусйиз Глафира Никольская. Озьы ке но, азьпала бадӟым осконэн учкыны луэ ик. Мукет республикаосын, национальной республикаосын ӵошатыса, асьмелэн Удмуртиын умой удмурт кылэз но дышето, тани удмурт кылэз тодӥсьтэм пиналъёслы но сомында учебникъёс, программаос лэсьтэмын. Тросаз республикаосын со ӧвӧл. И со шумпоттытэ монэ: удмурт кылмы улоз, ӝужалоз, паськыталоз шуыса. Уноезлэн методической пособиослэн но программаослэн авторзы ачиз Глафира Никольская. Элькунысьтымы удмурт кылъя дышетӥсьёс пусйо: ужъёс вылӥ ӟечлыко. Озьы бере, туала улонлэн куронъёсызлы но тупало. Солэн лэсьтэм ужез асьме удмурт калык понна, нылпиос понна туж бадӟым. 34 ар ӵоже трос воштӥськонъёс ортчизы дышетон удысын. И монэ шумпоттэ: Глафира Николаевна со воштӥськонъёсты программаос но дышетон книгаос пыр вуттэ асьме доры туж ӵаляк. Малы ке шуоно, со матын, шуомы, огъя воштӥськонъёслы, Москваысен кутско воштӥськонъёс. Конференция кык нуналлы чакламын. Ӵуказе кенешонъёс но секциосын пумиськонъёс Удмурт кун университетлэн юртаз ортчозы. Пётр Пушкин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лодыга, шальен, тябыкен шудон, чимали — та но мукет удмурт калык шудонъёс элькунысь школаослэн дышетскон программаязы пырыны быгатозы. Коньывуон толэзе Кузебай Герд нимо гимназиын финн-угор калыкъёслэн спорт шудонъёссылы сӥзем кенешон ортчоз. Калык шудонъёсты физкультурая урокъёсы пыртыны луонлык вань. Котькуд сыӵе спорт амал тунсыко луэ. Шудонэз валан понна солэсь историзэ тодоно, кылдэм вамышъёссэ. Калыклэн сям-йылолъёсыз, улон-вылонэз, тунсыкъяськонъёсыз — ваньмыз шудон пыр потэ. Но школа программае выльдӥськонъёсты пыртон азьвыл бадӟым утчаськон-эскерон ужъёс нуоно луозы. Солы ик матысь толэзьлы чаклам кенешон сӥземын. Сыӵе луонлык вань школаослэн рабочий программаосты предметъя мукетгес карыны. И милям али сыӵе проект кылдэ финно-угорский центрын Сыктывкарын, Дом дружбын, нылпиосты дышетон финно-угорский шудонъёслы, народ, калык шудонъёслы, именно физкультурая, о ведь. И программае луонлык луоз пыртыны воштонъёс, именно пыртыны асьме удмурт шудонъёсты. Удмуртиын ГТО-я нормативъёсты капчиен сётыны луонлык кылдӥз. Эшшо кык ёросъёсын тренажёръёсын спорт площадкаос усьтӥзы, со Дэбес но Сюмси. Оглом элькунын тямыс площадкаос ужало ни, нош чакламын 40. Ува каргуртын выль площадказэс усьтэм бере калык отысь ӧз на быры. Увае вуылӥз милям корреспондентмы. Хорош, хорош. Анатолий Логинов Уваысь колледжын дышетске. Ӵукна но, ӝыт но та турникъёс вӧзтӥ ортчыку, одно ик ӝутскаськоз, мугорзэ вырытоз. Та спорт площадкаез пуктэм бере ГТО нормативъёсты капчиен сётыны луоз. Эшшо ке пияшлы вань кинлэсь адӟем карыны. Атаелэн тӥни зарни медалез вань. Шуом, ГТО шуиз вал со, куке но возьматъяз мыным. Мам-тӧрам мынам но сыӵе ик потэ ини. Тазьы ӵукназы ас поннам бызьылыны потасько. Отӥ ик бызьылон котыртӥ турник но шеде ке, отын но дыр ошконо луэ. Площадкаез Уваын алигес усьтӥзы. Сое кытчы интыян ласянь кема ӧз малпаське, выль стадион вӧзы пуктӥзы. Тренажёръёс гордэн сьӧдэн буямын, нимысьтыз Удмуртилэн куншетысьтыз буёлэз кадь. Татын спортэн вырыны быгатоз пичиез но, бадӟымез но. Рукоход нимаське, сыӵе тӥни перекладинаос вань, отын могут соос киосэз подкачивать карыны, могут кужымзэс лучше, большегес мед луоз шуыса. Собере сгибание, разгибание рук отын можно карыны, прессэз можно качать карыны. Так что тӥни сомында отсекъёсыз вань та площадкаын. Та площадкаез усьтэм бере татысь калык уг быры, инты но ваньзылы тырме. Норматив ГТО со азьло вал, куке мон дышетскисько вал школаын, со более-менее стимулировать каре вал милемыз заниматься карыны, соин ми ӵемгес ӝытазе но то куасэн бызьылӥськом вал, то бызьылыны ветлӥськом вал. Соин, кызьы со шуод, стимуляция пиналъёслэн луоз. Спорт ӧре тросгес калыкез кыскон ГТО нормативъёсты сётонъя ӵектослэн валтӥсь малпанэз. Та проект али Россиысь 12 улосъёсын ужа. Солы луыса ик шаерамы но ӝутӥсько таӵе спорт интыос. Вераны кулэ, площадкаос усьтэмын луозы элькунмылэн вань ёросъёсаз но каръёсаз. Надежда Николаева, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.